Hingmo ni bsero tini yo Isor ni kau saphi nai hing ye, thangnai bar tini yo ba soinai choung ye kha ye soi ye tini yo mo tongmo kha ha, mo thuh ye tongmo kha ha ba khe ye. Omi tini yo Isor ni thing yo, chwng tini yo phainai rao si khaphang thar bai khe ma se phainai rao. Dukho kosto mai ye, uana hakhor khokti khokti ni bsero sal kaham thik ye mai ye tongnai rao Isor ni asibad bai. Mo khe ba khakchang ye ma tong wo nang ang samo ba wo pho, thangnai ban tha ye tini yo kaham khe nuhsao ye. Khe ni khui ye Isor ni thing yo, Isor ni kau wo hah ya khosni skang wo, Isor ni thing yo skang saingsa naima khe gra na. Sonaton Isor, chu khe tor khe Apa maya bagra. Nini maya bai kro ye nai ye nuh ye tongmo bai. Yak si ya bai yakgra, uklau bai buskang, nuhsao ya bai sisao ya. Purthimbi ni nusu le, ni sing yo Isor Apa nung no khakchangmo kau sani mai ya khe ye, phung ye tongnai ni sahka wo pho nung bchi ye, khoma ri ye, khoma khe ye. Basuh ba ye, bangsuh bang di khe ye, bang tongmo bai tini kroi kaham khe ye. Boro mondri nuhsao nai, mondri juda juda wo tongnai rao sahka wo pho. Bo somoi thuh ye Isor Apa nung tongmo ni sing khakchangmo kau ma sa ou. Omo tini rao phainai rao ni sahka wo pho khaphang slao ye phaimo, thuh ye thangmai ni le Apa nung thing yo se tong ou. Ang le mang ni sakhi ri mchouh se. Khorang bai kauthai le Apa nung thing yo ma khe ye. Nini kau khang kau mui rao no buju khe mani Apa nung keha chouh nuh ye, nini thing yo yaphaih ye tong ou. Omo mang ni sakhi le ang ri ou. Purthimbi yo mung tong baoh ye khe mi. Nini khakchangmo kau sa pai ya. Joto ni khaphang mai nouhkhong thik nai khe ye, Isor ni asibad ang saing ou. Sonaton Isor ni kau sanai no. Tini yo ang sani jongmo le, mo ni chini chámung wo pho poto bai khoi ye chá tongmo tong ou, chini sa wo, ma mpha chu chini sa wo. Mo ni kurdouh ni toboi sa. Phuska de. Abo bini dai ye bamung kurdouh ni khuda dui phi pho. Khe chini brouh wo toingthohmo toingmo khe siya brouh kroi tongnai ya, bura brouh le joto sina, joto klái ye tongnai, nuhjai se. Chrai kha siya ni rakha du bai. Mo ni kurdouh ni toboi sa khe ye bele, bsa jora ni bu no ha si si ya, si sokla ma ya tongmo ima. Ni tola wo bamung kurdouh ni khuda du bai khe ye, toboi sa ni lama se ong khna abo. Khe chini pho ma ni sa wo, khe chini sa wo, tui sa phai phimo chrai kha siya rakha du bai. Abo rakha khamo le tma da himba wo kha yag phini abo pho guna gung kauthai ye tong le tong no. Kha yagmo, abo rakha khamo khe bodei. Bo chung rangmala kaing ye, somoing yo kaing ye, somoing yo skouh ye nai nangmo dei khe skouhmai ya bo rakha le. Joto si ou. Sa ye, sa wo bo ye, krai nai ya sing khe abo rakha no le, rakhi mai ya, sa somai ya. Are khe ye, tui sa ye phai chung bo jati yo. Khe rakha kha ya jati le keha bo kroi. Bo pandi song ching ni ma wo, bo pandi le skha ya hing ni mane, pandi le kroi tongnai ya. Chini bru wo le. Tomari kroi pho kha ya phi yo atur ha mon pho. Bo chrai ni tini lungna mukri kokri mon pho kha ya phi yo. Rakha sao khai bung chih chih cha khe le. Nuhmo, taoh wo le kha si ya. Mmung se mai si yang na si tongnai ha, nai ya kho se. Khe yong mo le. Ang tongna nai ya wo bai khe ye, bru no kha yagmo. Chini bru no kha, skang chini kha, chah ye tong yagmo. Lai yo abo. Tini yo bo rakha. Abo le bamung sikha, khuda bung no phi yo sikha, jora pho. Chrai kha siya ni rakha du. Chrai kha siya ta pai kha tongmo se ha. Khe abo ni rakha du song ching mai mo le. Kha bo kha phi yo kau bui no. Kau phi ya. Buchu ni saoh wo, chung ni mma-mpha saoh wo, ong ya, abo no tui ya hing samai ya. Keha ba. Khe yo ma ba, abo rakha bai khe ye kha, khe yo mi, mmung se rakha. Khe ye ong ba we. Ong ya abo rakha no. Chung snam bai nai na joto je, abo kau bai samo chung se khe nang nai, klái ou, chung krung bai, sisouhnai rao se tong souh nai, khe bo rakha le, Mungha ya mungha le tongnai se. Are ya ni khai mo ya ba we. Brem tongnai, tong ou tini pho nai khe nuh tong le si tong ou chung. Akhe le chini sikha jati ni sningmo kom hing ye chung tola wo tuikhai ye chunglai ye salai ye ma tong ou. Chini jati ni bsing yo. Taoh wo le ringnai sinai pho, sningnai pho, ringnai pho, tongha boi nangma khe khna ou. Leingma yo khe khna ou. Bo se jati juda bai khe ye nai yagmo bai, tong yagmo le chrai yo khuikhlai te ou. Abo chrai kha siya ni rakha du khamo da da khe ye chrai khe ye naikhai te ou. Atung rang pa ba hana khe se, atung tongnang pho, sningmo rungmo se ba ha khe ye se, ringpai tongnang pho, tong wo nai yag wo le, chrai yo se nai yag ou. Khe ba bo chini rakha ba bre phuh wo ba bo ye chrai phi nangnai ha la. Abo mungha le chung snam ni nangnai se chini. Abo rakha tong pho chini thing yo tini yo. Chrai kha siya ni rakha du. Yamo? Sinai ringnai ya siya, mang wo muh kau khe tongnai rao ni rakha du hing samo. Khe ye ong ba we. Tini yo. Brahmon gondo tini yo guna we, ha guna we, nouh guna we. Bo phaing baomo, nouhbar phaimo wa khe. Baohmo, ba. Sung ye kha ye ba tha. Moni kurdouh ni toboisa. To chung mai salai di tong ha. Moni ba keha keha ni bsa ni gun khe si ya ang tong nai mano. Moni kurdouh ni toboisa. Abo no chung. Tini yo joto ha ni khaphang bai khe ye. Sisouh ye, nuhsouh ye, hayag souh ye, chung khosa lai ha. Moni keha ni toboisa se bsa jora ni gun sasouh lamo ya, tong moni kurdouh ni toboisa. Khe ye, bujoi chu khe tha ye, raisa ye khui tei sa hai, ya to tei bi thai ma ka ba le, chrai kha siya ni rakha du bai se chung no. Jang, jat, ha bai jati khe ye, khe tha ye. Tui sana naima rao le chung sana mai ya, tui sa pho, chana mai ya, tui sa pho sana mai ya, nang phuh si ya. Chini sisa phaimo, nouhkhong keha mairang keha ni khe ye. Abo chrai kha siya ni rakha du bai pai ye, abo no. Tui ye, abo ni achar bai khe ye. Tini nouhkhong keha ni mairang keha ni khe ye chung tui sa phaimo. Tini yo le chung tma slái phi thai ha la. Tma bro wo souhphai phi ha la chung. Chini souhphaimo pho lama pho jora pho siya nai nang le chung pho. Bsa jora chung ka lam ka sa phai phi ha la. Leingma yagmo wo le klái phi tong pho. Na tre sa khe wo le chung ba klái phi tong pho. Khe ye ongba we. Chung le abo rakha wo tong pho. Ano abo rakha le mung se mai si ya hing nai abo bru mi bu tong pho abo wo. Thru tong pho. Bru mi thru, bru ni jati bai khe nai yagmo, chung yagmo wo nai khe klang thang bu ni je pho. Ang ni je pho nuh se abo khe ya. A chung le ba je kla tha phung thou, snungmo ni pha wo. Mmung tha phung tora thou. Saoh wo phung tora thou. Ar khe nai mani chrai ye khe nai wo. A chrai si kha siya ni rakha du, kha si sung le. De tong pho. Are ye. Chung le ma tong wo. Joto ha ni sahka wo. Ongba we. Mma ni saklai mma, mpha ni saklai mpha. Ka khe ya ka rung slái ni thungla. Khe ye ba chung. Ma tongmo, abo chini chor kouh ya khou. Abo, aro ni tabo chini chamung pho sa ti ya ou. Tui khou ya naima. Sagi se tei khouh sning ye to ri ma tong ou, kau tini rchahmung kauthai yo pho. Khe yag mi, tini yo bamoing sihkhla ni phoida du. Kabo moni kurdouh ni toboisa bai, bamoing sihkhla ni phoida du bai, chrai kha siya ni rakha du. Dalao phi sing khe tma cha phi nai. Abo bo pa, mungthamo thui sing khe, toima ha tei khong rang chanai pho. Masing siari khe bo le ri cha khe tong pho. Abo mungthama thang ha khe omai sing khe. Abo ni kau le snam ye dai khe khe chung juga lamai khe. Toima ha tei khong rang chanai tong pho. Masing siari khe bo le ri chanai tong pho. Are khe kautma wo sa tongmo tong ou. Khe ong ba we. Chungba bo sa bo so jug jug chung bo buktui. Jug chi yo dormo ha si ya ong tong nang nai ma. Tini yo buktui ti salamai ya khe ong tongmo ba. Abo rakha abo de tongphi kho ma tong kau se. Abo kha de, kha sinai, kha ringnai, chanai chunai, kha ni nouh ni abo ya, sa keha chou, ba panda ni. Ham panda no, ba panda se, rakha le kha ou. Himba ye, nijer sahso khe maya, nijer. Nosto khe maya ma manoi. Bini isa wo boi khe nai. He wo. Bodol bodol kheno chung le. Jug no nai si ye se ma tong bo se klái ha tong khe. Dadi phaimai nai ya, phaimai nai ya, bo rakha wo chung be tong ram se ka pho. Ong ni chini ma bata kuk kuk. Ong ya hi samai nai si ya ro khe. Choi chung no sung khe sinai. Rakha ni achar be khe to. Obo moni kurdo pho, bamon kurdo pho, moni achar le chung sisouh pai ya ong pho tong ou. Moni so kurdo ni toboi sa khemo bai se bele tini yo. Beibai phi yo nai ye nuh himba. Bo purthimbi drao ye. Ha bai sorgo wo ain khe tong ou. Himba chung pho, bo rakha hing nani man no. Chrai kha si ya rakha du. Bo kolom ti no chung pho kouhmai ya si, kouhmai ya ksung ha wo le. Rungmo le rung tongphi nang pho, simo le si tongphi nang pho. Chá song chá le chá tongphi nang pho. Are pho. Tola le tola, tola wo se chung le klái ye tong pho. Hing ye ong ba le. Tini ma ong tong ha si ya. Sonaton sa wo Sonaton no souhphai ye. Chámung snam yag ha, tongmung snam yag ha. Khorang muhsam pa, sai phai yagmo se Sonaton khe. Tini yo tma ong tong, chini khorang tma ja khorang ri tong. Tini yo tma ja yapri khe ye hing tong. Tini yo tma ja chámung chá ye tong. Tini yo chini yo snam phai yagmo ha. Abo snammo de khe ye ham le tikna la le. Mai yama no bu wang tui sa te o khe. Maimo bu maimo wang si tong o khe. Khe ye ong ba we. Brouh keha ang no dera khe nai tong ou. Aphan juai bazar wo se. Achu song sa le kha pora kroi, ba ne kroi ja. Ano koi si kya kroi. Bo yo simo bai le phelai ya, so la khe na in si yo. Phelai na ya kroi. Chung si soimo, nuh soimo khe le bele soi phi ya ba. Brang mo te brao te nang si soi nai ba. Rung no. Lekha no class sa khe ye, bo si no pherao lamai yang se achu nung, snungnai khe chá le chá tong ou. Chá ou, khe chámo le snung lamai khe. Ang si ya le achu ha. Jormo tre wa ha phai phuh rao se samai ya, abo ni sal yak se. Taoh wo le phegra, are sa. Khe abo lekha wo tongmo bung samo khe, chá, khe nanaima le, achu ta phi ya di, se, hahmai mon jora le, thanngmon jora le chámaimo se, are khe soi ong sa ou bo le. He aboro no, achu ha nung bai ang kaohlaimo hing ma sa phi ha ang pho. Aboro no chung kaohlaimo le hing ye. Are khe ye ong tong ou, khe ye ong ba le, nije no naikhlai le yak sung ha wo le. Juda khe le nuh ya, sal juda kroi, bar bo ni bar, chung burba wai, suh bo si sai si, suh khe ya si ya. Bo bar no sning ya khe ye, bo bar no na pho mai ya khe ye, tong ni pho rung ya khe ye, bagra tih phai ye zai khe ya, sung, ano chung, Msao toimo se bo sal no. Khe tini yo se bo sal no kthar khe ye, tham khe ye. Bo no se tini chung ni krungha boro tong ye, sal ni krungha boro sa ye. Bkha lari ni krungha boro lari ye. Bo ba se ra nai, bo ba se thanng nai hing ye Isor bano phaimo sal to. Pati pho pap pho no tini tui pho kuphumai mo ni sa. Hing ye bano phaimo. Khe ye bo le kha siya khe tong phuh le, de phuh ra kha kha tong phuh le siya. Siyang tong phuh somo yo, siyang phinang pho. Tini Sonaton ni sa ni jora wo le. Ta ni ta ja di hingmo ba, ja ya, record khui di hingmo ya le. Thao kaham ja di hingmo sle. Brekhe chilai nrao ba. Abo chung ni sa, ja ya ma no abo no se ta ja di hing yo. Isor pho. Abo no, abo ni gyan bu yo mo nung brouh pura kha tongma, ang no chaha kha se tongma, hingmo de khe nang naima gyan. Achouh keha wo nosto khe nai no se khou di hing ya msle. Khe bo kaham ya de. Bo chámo ya de khe bo ba. Bo no kho chung hama tong phi ya khong sing khe bo de. Abo brouh khe le chung sa nai nang nai. Bini khui le kroi. Miya khe bo, ang no wo keha le chung rao ye sa ye, achouhthai yo thu. Ang sara no ma sa wo, chini no wo rang kho poicha kroi mani, mang na free yo khe ye, chung no khlum phaimo nai ra di hing abo. Are hima sa ou. Aga tongmung le bo se, bo le chasi ya, bor khe se ong ou, rang baimo khe ye bor khe se buju mai ou hing ye, bung no chung no sai ka khuphai se, bo no sila di do khnang. Baihsao khe sa ma sara bai yo, sap su bai khe ye. Khe ye ong mi, bo no bo kau rang ga ruhphai dei khe tongma chini khe ye, khuri sai, kaham. Khatung wo brungnai bu, tlangnai bu, khuri hi kaham, chung purthimbi yo khatung ou, salai ni youhmo, khautu ni youhmo no chung khatung lai ou. Kri khe nung na, lachi khe nung tha, Sonaton ni achar no thik khe de, sai khe mo de khe tongnai no mai nang hing ya. Kpal rangja no thai nang si ou abo kroi le. Satai ho phuh pho ti pho gun le gun ou. Taoh wo jora le chu horja khorang chrihmo bai chrihmo. Brouh ni khorang soya khe ye chrih ye kahlai ye bulaipai ou. Khe ye ong mi. Abo no rao pho wo ta tongsi hingmo le kebo kau kaham samo bo ni chungba khnala phi mai ya tong no. Kha chung le bo tongmo sa kha te chung snam phi ra na. Simo ni sa kha ta sa si snam lai phi ra na. Khe ye ong mi. Tini yo betha khe khakchangma tong ha. Chini baoh panda wo le Bru wo mo ni, ye, kau kma thai ha, phukri khoma se. Chini, bo panda wo, purthimbi yo mkhang nuh yag ye, khorang na yag ye, nung bai ang bai khe ye. Tauma bai tausa rao le tini de khe ong tongphaimo. Bo no pho chini khaphang wo la snam phi sna, naikhlai snam na. Hingkhe chini taoh wo chini bokto, akhe le mondri ni bokto hing yagmo jora wo se ching nuh ou, ma kri ou abo no. Bokto gon keha se bo, hing yagmo rao jora se ma kri phi ou. Khe ongnaima ni sahka ni, ro ni siya ni, khe ong mi. Betha khe ye, khaphang tikna la na, bosi le, chini rchahmung wo tong dei, tui hol dei, thanngphai ha. Khorang nuhsang khe nang ya bai thanngphai, laiphai ha. Khe ong mi ching pho, hor pho sal pho. Taoh pho ang uaingsouh khe tong tong ou, chini bo houhgra houhgra, sichu mohon to, gurung ching yo le, jani achouhthai jani chuthai tong ye, sal wo sa ya pho hor wo jora wo le, Isor ni chobai skang skang le, somoi la ye bkha wo, sasa le juga sa, juga tei ya ong asa tong ou. Chini buskang wo tui ye hing yagma bai. Bo asa soino no sa ye chiri nai rao. Bo asa soino no Isor ni phaing bai khe ye khakchang ri ye yapri se nang mai naima bai, bo asa soino bai khe ye khorang yapri krung ye, miyai bai bo se thanng khe naima bai, Isor ni thing yo phaing la le tongma, tongma ou hing ye ang asa khe ou. Chini bo houhgra houhgra no le, taoh wo le tongmo, jani para khe ongmo dei, chini kathai bai tongthai sa tong pho, chini choungmung le taoh se phaing tongma no, chini saohthaihmung le hing ye asa khe ou. Para boi, para boi, mondri boi, mondri boi houhgra tongnai rao no. Khe yong mi, tini ang Isor kau sanai le bo asa ha sing khe, Sonaton Isor keha no tui tongnai rao sahka wo omo, omo Isor asirbad ye tinang nung thou, asirbad, asirbad, asirbad.